Mu namma lea Jan Ole Buljo ja láve lohkat sámegillii Heandarat Mihkkala Heija Ole. Ja mun lean bajásšaddan dás Mierojávrre gáttis ja mis lea oapmedállu leamaš dás de, goit máŋgalot jagi. Ja muittán dalle álggu rájes de lei mis de unna návehaš masa čáhke njeallje bohččigusa ja moadde gálbbi vel de. Dat lei mainna mii álggiimet de, áhčči eadni álggiiga dás dan dállohommá. Ja dieđusge de bohte ortnegat de doppe 60-logu loahpas ja 70-logu álggus, ahte adde de sihke Landbruksbáŋkku loanaid de hukset návehiid deike, ja nu dagaimet ahte álggiimet hukset de ođđa náveha ja gárvánii juo álggus 70-logus. Ja dan áigge ledje dieđusge máŋggas mat de huksejedje, dás ledje, dás vuolelis Roavvejogas ja dat lei doppe Stornesas Ingunit dállu, dat sullii dieid áiggiid huksejedje. Ja dieđusge go geahčasta veahá guhkkii, Ávži, doppe huksejedje goit máhká vihtta dálu, sullii dat dieid áiggiid. Nu ahte dat ledje dieđusge dan áigge oalle moderna návehat, main ledje dieđusge bohčinmašiinnat ja ahte siilot bohte, go ii dárbbašan áhcut visot suinniid, nu ahte dat lei álkit dan dáfus. Muhto go dat buohtastahttá otná eanadoallodáluid de, nugo ovdamearkka dihte mus lea ristbárdni Mázes mas ođđa návet, gal dat leat áibbas eará ortnegat go dan ektui mii mis lei. Ja dieđusge ii lean, nugo álggos ii lean dat mielketáŋka de, nu ahte galggai, ledje meieriijaspánnjat maidda bijai, božii mielkki ja de dat galge de galbma čázis de orrut nu ahte čoasku. Ja de galggai de fievrridit luoddagurrii, gos de boahtá mielkebiila viežžat, nu ahte de geasehii daid Áltái meieriijai. Ja dieđusge dat bohte fas de veaigin ruovttoluotta guoros spánnjat, dat gal ledje de, gal muittán, dat ledje bassojuvvon de, muhto galggai viežžat luoddaguoras ja oažžut fas de dohko návet lusa, ja lei várra golmma geardde vahkus dat diet dáhpáhuvai ahte mielkebiila bođii. Nu ahte dat lei dieđusge olu eambbo fysisk bargu dan áigge go dál lea dain oapmedáluin de. Ahte šattai gieđaiguin olu bargat. Nu ledje dieđusge juohke diŋga, sihke ahte gusajáfut, dat bohte 50 kilo seahkaiguin, de galggai bordit lástabiillas eret dohko náveloktii ja visot vearáliid. Dat lei hui olu nie ahte ledje, giehtafámuin šattai de eanas bargat. Ja dieđusge go lájut, dat ledje nu ahte dat gal geahpidii olu go siilo bođii, muhto mii láviimet goitge áhcut de goikesuinniid nu ahte, erenoamážit buolašáiggi dalle go lávii vel buolaš doppe 40–50 gráda, de dieđusge lei veahá váttis dainna siiloin birget, dat ii, dat de rusttet mainna heise suinniid bajás, dat ii láven doaibmat go lea beare buolaš, doppe lei olju mii suogui nu ahte ii doaibman. Dalle lei hui buorre go ledje goikesuoinnit de maid de addá. Ja dieđusge go de goikesuinniid de mii láviimet, de mis lea eana doppe nuorttabealde eanu, de suvdit dohko dan traktora sihke giđđat álggos de duktet eatnamiid ja de, ja de maŋŋel go lea siilolájuiguin geargan dáppe dán bealde eanu, de fas de suvdit dohko traktora ja láddjet doppe ja áhcut doppe. Ja fas mannat de čakčat, de šattai mannat vel rádjat de áziid ja de doppe lei láhtu masa mii bijaimet suinniid. Ja suinniid de go jiekŋa šattai doarvái assat de, de mii láviimet skuteriin geassit de, rasttidit suinniid rastá eanu. Nu ahte dat lei vel olu bargu daiguin goikesuinniiguin. Ja dieđusge dálus dat ledje olu eará hommát, nugo dakkár olles gal, galggai nuohti rohttet, nu varas guoli ja muittán ráimet ahte veaigin okta gal, gal golkejami veaigin nuohttái. Ja dat lei okta oassi dan birgenlágis. Ahte mii oaččuimet varas guoli ja de lei, muhto mii láviimet maid sálteguoli mannat bivdit, ovtta vahku váldit de, guokte, dohko muhtun jávrái ja sáltet nu ahte dálvvi badjel lea sálteguolli. Dat dieđusge lea nu ahte olu lea rievdan dán áiggi rádjai, muhto dat lei goit nu ahte dat lei mu mielas leamaš, dat lei hui somá de visot dat barggut mat ledje dan áigge. Dat vaikko lei dieđusge olu slitta ja galggai, šattai giehtafámuin de olu daid bargguid de čađahit. Juo, ja dat gal lei maid, dat mun muittán erenoamážit ovtta fearána go ahte Álgobáliid mis ledje, mun jáhkán dat ledje Suoma náli gusat. Suoma bealde ledje boahtán dakkár girjját gusat, muhto álggii sáhka, dál bohte dakkár ođđa gusat, dat ledje dat maid dárogillii lohke norsk rødt fe, dat ledje dakkár ruksesivnnat gusat. Ja ledje veahá stuoribut go min gusat ja dat maid, mat bohče eambbo mielkki go gusat mat mis ledje. Muittán go erenoamážit ovtta fearána, mun ledjen goit meahcis just dan áigge, ja nu mii de leimmet guoli bivdime ja. Dihten ahte dál dat gal galget boahtán dat, rievtti vuohkai go mun ollen ruoktot, mun gal mannen návehii geahččat makkár juoga dat leat, dat ođđa. Dat gal ledje, dat ledje vel veahá stuoribut go gusat mat mis ledje ovdal de. Ja dat ledje de dat nálli maid dáppe lei eanaš dain de gusain de. Ja dieđusge dat dállohomma mis de, dat gal lei juo go 2000 ja girkii, muhto dieđusge dat álge boahtit de gáibádusat ahte oalle olu sihke náveha ektui, movt galgá leahkit ahte makkár ortnegat galgá návehis leahkit, nu ahte livččii leamaš nu issoras olu rievdadeapmi, measta ođđasis hukset. Gusat galget luovos beassat, dat eai galgga šat veddejuvvot de giehtegiin nugo mis lávejedje gusat. Dat bohte gáibádusat ahte galget dat luovos ná vázzit. Ja dieđusge fertii dat bohčinmašiinnat, dat leat robohtat ja visot, nu ahte dat šattai nu stuora investerenhástalus ahte dat ii lean dan dieđusge nu gánnáhahtti šat dan čađahit. Ja lei juo goit okta sivva ain manne mii heittiimet dalle dan de mielkeprodukšuvnna. Dat lei dan investerema dohko, dat lei máŋggalot miljovnna dal dat mákse hal dakkár návehat go galge hukset. Nu ahte dat lei gal go geahčan ruovttoluotta, dat lei goit hui somás áigi ja dat lei de go galggai don, dat manai birra jagi, dat lei álo doaibma mii galggai čađahuvvot. Giđđat go álge, gitta maŋŋičakčii. Nu ahte dat lei mu mielas goit dakkár hui somás de doaibma, dat ahte dálu doaimmahit. Lean dieđusge bargan maid olu eará návehiin go mun lean bargan dakkár, nu daddjojuvvon landbruksvikar, dat lei dakkár ortnet jus oktage boanda šaddá buohcci, de sáhttá oažžut veahki ja náveha doaimmahit ja mun lean de leamaš olu návehiin go dáppe Guovdageainnus ja maid ovtta gaskka bargen Álttás maid. Nu ahte dan návetdoaimma mun gal lean olu čađahan, muhto dieđusge go oidnen daid ođđa návehiid dál, ahte gal dat lei gal nu eará láhkai go mainna mun ledjen bajásšaddan. Ahte dat lea dáhtamašiidna mii stivre visot dan maid olu galget oažžut borrat dat oamit ja maid dan bohčima, dat lea ahte dakkár mašiinnat mat ieža barget dien. Nu ahte dat gal lea dieđusge rievdan olu ja dieđusge jus dal geahččá, mun in gal reahkinastán dan, muhto dat lea árvat unnit šaddan gal dat boanddat, muhto in mun dieđe ahte dat gusat leat go dat oktiibuot unnit doppe, na sii geain lea, dat leat stuorit návehat dan maid huksejit, ja ahte dat dieđusge lea maid dagahan dan ahte lea, galgá leat eambbo gánnáhahtti go leat eambbo oamit. Nu ahte dat lei ahte dat lea gal go geahčan ruovttoluotta, dat lea mu mielas leamaš hui somás áigi ahte go dállodoaluin de. Dieđusge lea maid nu ahte mus áhčči mii lei politihkár ja dat šattai olu eret máŋgga geardde go dat lei maid muhtun áiggi, lei sátnejođiheaddji suohkanis. Nu ahte eadni ja mun de doaimmaheimme dálu, easkka. Ja dat lea leamaš goit, mun oainnán goit, dat lea maŋit áiggi leamaš hui buorre munnje goit visot dat maid lean čoaggán de erfariŋga ja boahtin dan dállodoalus, dat lea boahtán olu ávki eará diŋggaide maid. Juo, dieđusge dat lea mu dállodoallohistorjá.